Iqnan gar mawmuiq bui le-eu, iqnan tiqpav daq maqoe, iqnan jawryaq maqjeq-awr, nar teumirnae bartawq laer, meurkaq laer kur paw jawr deuq nar maqya maqoe ghaq lawr, yawmaf maqdan mirnae maqoe jeq nga. De, aqcanr aqkaq maeq bawqbawq dzaq gar lar-aer hae iqnan aqbar tiqyaef-anr de. Yawdoer-eu gharduq nar khawf, arjeq mya, dawqkhav shir mya lawr, aqduiqkaq-eu dzoerdzoer can-eu nar khawf, yawqjeq yawgar kawv laer nar-awq maqya, nar khawf paqzaq maernmr tiqkawv lof dzoer mawf-eu baqdanae, armyav ghaq aqjox-aer aqgar gar jawrkeuv taq nga laer siqnya khawf, siqnya mawf khawf ngeur laer, hawr nae tiqkawv lof-aer maeqbawq bawr nae mr davlef-eu heu, armyavni jawr nga laer khawf, siqnya mawf mirnae khawf ngeur ma lawr. Nar tiqjeq nar aqdui paqzaq maernmr tiqkawv lof-aer jawr-eu nar, aqgar jawrkeuv khawf lawr, paqzaq maernmr pyeuf-eu nar khawfni, aqkaq nar beu jeq laer yar nga. Aqmiq keuv oermr bar garkawv-anr tafler nae khawf ngeur ma lawr. Aqdui paqzaq maernmr tiqkawv lof dzoer-eu ghaq, heu garkawv-anr tafler nae gardanr bi tsoeq ni gharduq mr le. Nar teumirnae, yawqha-eu zaq-anr, yawqha oeqpaq oeqma-anr aqdui aqdawq maqya maeq jeq pyeuf mae. Heu lawr, teumirnae, bi cmq hawr nae aqkaq laer yurtaf lawnmr-aq, tiqjeq aer jeq maqloq nga. Aerkhawfni, aqkaq cawqcawq aqkaq yurtaf gar keuvler-euq nar, naqba tiq ya siqnya-eu jeq nga nar, yawqha aqdui arjeuq le hawr nae, aqdui-a sheuqler lar-euq aqdui arjeuq la laer, irjiv shir, baqbov irjiv. Ngaq yawr maqnymr nga, heu ngaq yawr maqnymr bawqdzaq lar nga. Aqcanr aqkaq baer ganq ngar de. Teumirnae iqnan aqduimaf gar yawdzoer-eu deuq nar, aqcanr luf shaev maeq bawqbawq dzaq gar, aqcanr laer canr le-euq nar, ghawqmyani jawr-a. Nar khawfni aqdui paq gar yawdzoer deuq-aq, aqpoeq dzeursaer nae oe nar khawf, aqpoeq dzeursaer-eu saer noeq, noeqlmr, noeqlmr hawr-euq noeqtsaq lafma. Nar noeqtsaq-anr nae noeqtsaq lafma khawf, tsaqpyov, tsaqpyov lafma deuq nga lawr. Iqnan gardeuq-anr jawrluf-eu deuq-aq lawr. Nar myavmyav tiqdeuq bar nar beu, aqpoeq lmr shaev-euq oeqpaq oeqma deuq ngar nae, aqpoeq lmr shaev-eu lafma taef nga. Noeqlmr lmr shaev, lmr shaev nae nar gardeuq gardeuq-anr, aqpoeq lmr shaev-eu zaq nar oeq lafma nga lawr. Aqpoeq lmr shaev-eu zaq oeq lafma nar, lmr shaev-eu shaevlanq tiq lafma, shaevganr tiq lafma, shaevjawq tiq lafma hawr-eu, shaevhuiq tiq lafma laer nga teugar deuq-anr nar, aqdui maqgar uiqluf heudeuq lawr. Heu oeq ghaq-euq oeqpaq oeqma nga lawr. Heu oeq ghaq-euq oeqpaq oeqma oeq laeq oeq deuq taer pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui paq-aq, candavlef gharduq aqjox janr nanr paq nga laer yawqghaq navluf lawr. Tiqghaq tiqkawv tiqghaq tiqdawq laer sharnoeq noeq-aer binoeq dov mawf mya lawr. Maqngeur nar aqduimaf maqshar noeq ni jawr-eu nar, mrhuiq le nya jeq khoerghawq maqmr huiq le nya lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof gm-awr, tiqghaq tiqnoeq noeq-awr, tiqghaq tiqdawq dawq laer ngaeq-awr nae, aqgeu dawq-anr tsaqler-eu nya laer yurgeuf-awr nae, yamr deuq-a davlef gar pyeuf-aq, aqduimaf ha maernmr gar yamr-eu lawr. Nar tiqghaq taef nar khawf maqpyeuf ler nya lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof gm-awr yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqghaq nae aer-awr nae, aer-awr nae, tiqghaq nae maq laer aer-eu nar khawf, yawpyav. Nar teumirnae tiqkawv lof gm-awr, armaf aqjox lof tsaqler nga laer tiqkawv lof-aer gm gm-aer yamr-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq jeq pyeuf le. Nar teumirnae, yawqghaq navluf-anr lof-aer paraer naeq ma. Aqdui-eu paq dzeurlar ngae, pardmq mawr janr janr-aer janrdov jir ni tiqpov nyiq pov byanlar maq lawr. Nyiq pov byanlar khawfni, maqtsaq jir-a lawr, tsaq jir mae laer maqaer. Aqjeq mirnae aernar, aqdui paq nar khawfni, arbof paw-aer lef nar tsercuiv-eu yawteq nya lawr, nya-eu tsawrhaq jawr mae jawr-a. Aerkhawfni, gm-awr nae aryamq bifnaeq laf-eu artiv khoer hmq-anr arcuiv cuiv maqbi ler-eu baqdanae, aqdui ha-anr gar mr-eu heu noeq-eu lof-aer maqpyeuf ler nya nga lawr. Nar teumirnae, nawmaf-anr aernaeq, mawf-eu jeq ghae jeq nga nar, teugar dui paq nae pardmq janrdov taq-euq teugar, teu hmq-anr nar, aqkaq sanqbof janr taq taef-a. Nawr, yawbae janr baebae ngae pov nar, taq-iq sanqbof jir ni janr-anr taq le. Aerkhawf taq-iq sanqbof janr-anr taq-euq gar nae, taq-iq sanqbof pov dzer yawlaeq ghawqmyani anr-a le. Lawr, aqdui aqkaq zaq nae ngaeq le ngae maqngaeq dov paq-aer ghae jeq, tersar khoerjeq-aer dovlar-eu lawr, taq-iq sanqbof pawnae lawr. Nar khoermirnae ghawqmya jeq dov-aer mirnae, nar nyiq pov tiqpov janr ngae nar, ngar tiq ghaq ngar taef-aer janr ma lawr, aqkaq sanqbof nae lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf nymr taq pov khawfni, yawqghaq navluf lof-aer-eu mae, taq-iq sanqbof bi janr-anr mawfnya laer aer-a. Nar taq-iq sanqbof bi janr-anr mawfnya laer aer-eu mirnae, aer taq ngae siq nawr. Aqdui mirnae, taq-iq sanqbof janr gar keuvler nar, lawr aqduimaf taq-iq dawq hawr nae aqkaq dawq tiqkawv lof siqnya-eu lof-a. Lawr, aqjeq mirnae nar, aqduimaf tersar nar aqkaq-eu dawq nae bi dovlar-eu laer janr mirnae lawr. Nar arbof nar taq-iq sanqbof bof-eu mirnae, maqnya-euq nar jir ni janr-eu gharduq yawtsaq nya lawr. Nar ghawqmya pov sharnoeq haw ma. Taq-iq pawjawr deuq nar khawfni aqkaq sanqbof hawr-euq taq-iq sanqbof geufmawf mya laer aer-awr, nar nuibaq pawjawr deuq nar khawfni aqkaq sanqbof hawr nae man sanqbof par geufmawf beu ma-iq. Aqteumirnae aqteu tiv par shaq lar na nar, aqdui pyaq mr jeq lawr, smr jeq-eu dawq yabof lar teu mq-anr zanqler nya. Nar teumirnae aqjox janr nae mrnya paq nga laer lawr. Khoer baq jawr-eu deuq khawf muiq, heu baq jawr-eu deuq khawf muiq lawr. Aqjox janr nae mrnya paq-aer ni lawr. Aqdui pyaq bawqtov yatov lar nga nar, teu tiv-anr bae lawr, aqgeu ghaq nya-eu la, aqgeu ghaq janr nya-eu jeq la laer lawr. Deq par duq janr gar kawv nar teulof-aer aernaeq jeq pyeufle. Nar aqkaq sanqbof-anr aerler-eu nar nawr-aq tiq yar peusev laer nawr ngar maqaer, aerkhawf yaef ser peusev keuvni-aq ngar janrnaeq nya ma. Aqkaq-eu sanqbof peusev nar lawr. Nar aerkhawf taq-iq sanqbof anrler nar khawfni, ngar khawf teunav nav laer dzaw-euq maqngeur mirnae lawr, maqjanr nya nya laer aer jeq pyeuf-eu ma. Lawr tov-aer jeq-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr lof-aer aer gaq naeq jeq pyeufle de. Nar iqnan yadzoer-eu nar khawfni lawr, ghawqmya dzeurlar ngae nae ghawqmya pov bawqdzaq haw-eu ma lawr. Nar iqnan gar maqlar keuv jir khawf ghawqmyani jawr-a lawr. Yagaq-eu gar nae maqlar-eu khawf jawr, siqnya-eu gar nae maqlar-eu khawf jawr. Nar khawfni tiqdeuq-aq nar, paeqzaq maernmr deuq-anr bae dawqtsaf tsaf-anr laf khawf jawr nga lawr. Ngar maqya le-euq khawfni, maqya lar-eu khawfni, paeqzaq maernmr aqjox mr nga laer mrnaeq-euq le de laer khawf jawr nga. Khoerdeuq gharduq khawf mrnaeq nya taef-a lawr. Aqyawf ha nuima noeqdzoer-eu nar, nar aerkhawf siqnya gar nae tiqjeq dawqtsaf maqanr tiqjeq maqaer laf-eu deuq nar, khoerdeuq gharduq aqdui-a maqmr naeq nya. Lawr, khoer baq jawr deuq maqaer, taqmur jawr deuq maqaer, aqyawf ha nae aqyawf ha maqlar nga laer, heulof ma de laer, nuima guv ma de laer, yawjeq jeq pyur garkawv par ja ma. Aqpaeqlaf nae pyur hawmya baf ya yurdov nga laer nar khawf, yurdov-awq laer aernaeq deuq nar janrnaeq jir nya ma lawr. Aerkhawf maqaer laf-eu deuq nar, khoerdeuq gharduq aqdui-a maqjanrnaeq nya laer aer jeq pyeufle. Nar iqnan aqduimaf gharduq-anr lartaq heudeuq jir ni, heupov hawr lar-euq tsawrhaq jir jawr mae lor. Tiqpov jawr ma laf dui paeq, heupov hawr lar-anr siq laer aer-eu, paeqzaq maernmr deuq lawr. Tiqpov tur hawsher. Tiqpov tur hawsher lawr. Heupov hawr danqbae-eu ngae hawr oe-anr deuq lawr. Yawshuif deuq-aer ma, yawshuif deuq. Hawr ngae, hawr jeq lawr, haeq laer aernaeq mawfnya. Dzoerlar ngae, tiqjawr-aer maqdawq maqoe-anr haw-a laer aer-eu deuq lawr. Nar yawjeq majeq, aqdui paq-eu gharduq paq-eu arjeq taf gar maqtaf-anr haw-eu deuq jawr ma laf nar. Tiqpov maqtaf-anr haw-eu deuq, nymq dur-eu deuq laf. Aqjeq gar maqgar-anr-eu deuq lawr, maqgar-anr-eu deuq. Aqseuq dur-eu deuq laf. Aqnyir ba-anr jeq boyar sav jawr ghaq nar, arjeq-a, gar-anr deur-aq, aqyawf aqda daef ngae nae gar-anr laf deur-aq. Teu-aq nar, jawrnaeq deur nae tsawrmyanr jir, aqyawf aqda tsawrmyanr mq-anr deur taq maqgar deuq. Aerkhawf, mr taq paw aqyawf aqda tsawrmyanr mq-eu, aqyawf tsawrmyanr yadawr par-eu nga. Nar aqyawf aqda mq par jawr-eu mirnae lawr. Teumirnae nar, aerkhawf ni